No, no, no. Pel. Pel, arapa, Bun? Kamu nanya. Pak, corak andi' masa. Bes-abes mulai gila, masih merenung kaki dia. Enjâ', ta' arapa, jâ', Mas. Enjâ', sapa tao bâ'ân mon andi' masalah, mè' engko' bisa abri' solasi, Pel. Solasi jidhâk, kaya, ra bâ'ân. Solusi, solusi. Iyâ, sè èkamaksod engko' jârèya, Pel. Yâ, roko' èlu, Pel, mara ta' sè sompat. Iyâ, iyâ, rèya engko' cè' sè molaè ghellâ' èyantos. Molaè ghellâ' aku cè' ta' roko'. Mama mèkkèrè sè bun dâpor. Ghi' buru mellè rè, Pak. Iyâ, Pel. No, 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 no. Bu. Entara dâ'emma, Buna? Entara ka Kalèbunna, ko', tarètan. Iyâ, la bulâ, tarètan. Apa, Pak? Ma' jâ-ngajâ kembu jârèya. Ma' ta' ladhinna, cè' la dâ'emma. Iyâ, dhu, cè' parlona engko', Pel. Bâ'na ghi' roko' yâ ngampong ka sèngko'. Bânnè kèng ta' ambuwâ, tarètan, kèng dâri kaburuna, yâ. Entara ka Kalèbunna, engko'. Iyâ, mon satèya positif, engko' jâ' rowa pon sè entara ka Kalèbunna. Bâkal sèngko', bâkal dhâddhi apel, Bu? Bang, kaya deh. La, mon satèya rè positif, engko'. Positif-positif sè bârmana, Pel? Iyâ, nyangka engko', la, Bu Nasar, bâkal ghântèna sèngko', la. Bâkal dhâddhi apel, mon Kalèbunna. La, mon Bu Nasar, mon satèya, ro. Ta' lebur, ro, jâ' orèngnga. Iyâ, mon bâ'ân la ta' dhâddhi apel polè, berarti dârâjhâddhâ bâ'na rèya la padâ bân sèngko', Pel. Bâ, mon masalah jârèya, iyâ, dina, jâ' lakar Pangèran nyabâ' ka seddheng. Mon lakar engko' cincinna, iyâ, ta' dhâddhi apel, iyâ, la dina. Jâ' engko' paggun ngakan, rè, maskè ta' dhâddhi apel. Bun, Bun. Kurang tak enak pisan. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Iyâ, Bun, Bu. Mangga julu, Bu. Iyâ, roko' lu, Bu. Bun, mau, bâdâ apa, Bu? Nggak ngerti, Bu. Nggak ada karena apa? Taruh kok sana. Nyang, mau sambil jaga budin. Iya, ya. Nah, ayo. Ada rokok Gudang Garam. Ah. Kok lu? Iya sih, gocak Gudang Garam. Goblok! Wah, iya. Iyâ, iyâ. Engko' andi' kepentingan sama bener, Bu. Arèya engko' curiga. Palèng la ngènjhâma pèssè. Cè' èsebbhut ghi' ta' majâr ngènjhâma polè, Bu Nasar. Iyâ, bân ta' la tao, Bun, kabâdâ'ân engko', Bun. Iyâ, mon bâdâ, rowa, ènjhâm pèssèna polè, la. Tèka' 100, 200, Bun. Nah, la ta' sèsèp. Engko' nyangkal, Bun, bilâ rènjâ la tadâ' polè, Bu. Itu berempa, Bu. Ai, ta' la marè kabâlâ, mon bâdâ 100, 200, Bu. Iyâ, Bu, arèya engko' ta' negghu' pèssè ghi', iyâ, Bu, pèssè ghi' nyekka' neng proyek engko'. Iyâ, kalangkong, Bun. Arèya la bâdâna, Bun. Kan bân kan mellè roko', iyâ, iyâ. Iyâ, arèya roko' apa iyâ, ta' posa. Cè' kaburu, Bu, iyâ, anu, ènom, Bu. Arèya buru, ghâbây buru, engko' ngèng la. Bâgellâ, Mas, yâ. Arèya, mon Kalèbunna, kan ngatèn, deh. Iyâ, Bu. Iyâ, Mas. Kan bân, Mas. Arèya, iyâ, kasihin, karè, tos sèket, yâ. Ibu bawa kumpulan, Mas. Assalamualaikum, Pak Ibun. Salam. Mana? Ada dulu. Iyâ, dina, Bun, ko' kalowar lu, Bun. Molèya, Bun, dah. Kaburu. Ah, kaburu, Bun. Assalamualaikum. Salam. Bun, dâri dimma, Ka'? Yâ, dâri roma, yâ, dâri lakar parlona engko' dâ' enna' rèya, kata. Yâ, andi' parlo la ka Buna rèya engko'. Enjâ' mon na'-kana' sè duwâ'ân, dâ. Sè kemma, sè bâgiyân, dâ. Yâ, engko' sè dâ' enna' rèya, bâdâ parlo nater. Lo' ngartè apa maksoddâ bâ'ân sè dâ' enna', dâ? Yâ, mon dâ'iyâ, bâ'ân berarti saatè bân engko', dâ, Bun. Bân kèng saatè. Bâ'ân, Bu Nasar, terlalu sebbhut, nah. Jadi, mon dâ' jiyâ kok aku ngartè. Yâ. Beli rokok, ya? Bâli roko', yâ. Yâ, kalangkong, Bun, ngajhâr engko' molèya, Bun. Iyâ, sènga', Ka', yâ. On-laon. Iyâ, iyâ, iyâ. Lorong. Yâ. Yâ, assalamualaikum. Salam. Na'-kana', adi arep khodin. Baru beli lo ini. Bikin kanang kok. Untuk dek biru ada gaji kali. Cina. Kau boleh nggak? Masa kecil, Pel, la? Dâri kon Kalèbunna? Iyâ, ma' bita-bita, yâ, la marè parlona engko' rèn. Huh, enjâ' Buna sajâ kuci bitong pèssè neng lorong, cè' sombongnga. Palèng perra' dâteng buru maèn kon Kalèbunna. Ma' la' sella' iyâ perra'. Goblok! Enjâ' mon Bunasa, dhâddhi apel saarè, la ngonè'è pèssè. Apa polè dhâddhi apel sataon? Apa ta' pas nompa' Alphard? Iyâ, Pel, jârengkong, jâ' bârâ' lèna buru maèn ka Kalèbunna jâ' ghâbângghâ. Dinèng ko' molè, Boy? Sè pikiran ruwet, bânnè tambâi ruwet. Nang bembet jadi ta' majembhâr, jâ'. Ngopo bârâ', Bon? Ngoso' bâ'na, yâ, Pel. Assalamualaikum. Mau ke rumah? Di balik layar, ya. Cut, kasuro. Oke, sakit. Cè' kepentingan apa? Ya, Pak. Lain sama boleh. Benar aja, maling ngosrong, ya? Engko' la curiga rèya. Dina, dina. Yâ, roko' èlu, Pel. Enjâ', mon lakar bân andi' masalah. Mè' pola. Aduh, ta' bisa. Ten. Enjâ', sapa tao, ro, Pel, engko' bisa abri' pendapat otabâ solusi ka bâ'. Tepat. Enjâ', sapa tao. Sen. Enjâ', sapa tao bân andi' masalah, ro, Pel. Mè' engko' bisa abri' solasi ka bân. Solasi jidhâk, kaya, ra. Iyâ, maksud engko' jârèya, Pel. Aduh, lopot. Enjâ', teppa' sè solasi jidhâk. Sen. Enjâ', sapa tao bân mon andi' masalah. Mè' pola engko' bisa abri' so... Huh, ya Allah. Sen. Enjâ', sapa tao bân mon andi' masalah, mè' engko' bisa abri' solasi ka bân. Solasi jidhâk, kaya, ra, bân. Solusi. Solusi. Bânnè kèng ta' ambuwâ, tarètan, kèng dâri kaburuna. Entara ka Kalèbunna. Sen. Positif-positif sè bârmana, Pel? Cut. Sen. Iyâ, nyangka engko' la, Bu Nasar, bâkal ghântèna sèngko' la. Kalau ngadol rapi-rapi, tiba-tiba, apa? Nah. Kan di sini nunduk aja di batin besok awi. Nah. Arè bâli ala. Ngandu bilâk nuk nèmru bângkèt dâlem ngèlak. Angus ek maro lèngan dâ' sengko' tipis duk kejat sandu anku. Kan bâbâ kejat sandu bilâk nèmru bândel arè bâi nyok ngarè jelek ai. Apla ampun sawa tapa. Noa, ras lebai tete lo papa. Esse benungal. Ras lebai tete. Asal nuk nang bâi. Nah. Oh, belu, rai, be, para, tadi. Ai, ara, namai. Ai, ra, sanu, belu, mampus, nyingale, nyawa, ating, lo, pasi. Se, mampus, nyingale, na. Ai, ra, giru, jo, ngai, ra. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ, ko', yâ, dâ' enna', mi, pan. Kapsen. Iyâ, ko' sè dâ' enna', yâ, mi, pan, matang. Lo' ngartè napa masih perlu ada benda-benda. Sen. Yâ, mon dâ'iyâ, bukan berarti saat dia bantu ikut aku. Itulah, dia bilang aku coba nak nolong. Sen. Mon dâ'iyâ kira atè. Bukan Bu Nasar, terlalu dekut lah. Dia mulai dia buat aku yang atè. Oke, sen. Yâ. Anu, lowar. Nangis. Gue lagi kagak tahu ini ada mau. Oh, ngalangin. Ini lo, lo. Ini lo. Udah, anak anu ini.